Moilan te nap mei, Kahwang bai, hatüo hipak, yin ümei, moiman tampu jingne she, teman moilan-e, Kahwang bai te yelakpe, minyongpu pha. Teman phei i shipu, convention yakjongpalan, Honorable Advisor, hüyange inok, hüyange, i phei tapu, i yonglan, üno hatüo me peipu teman phei, youth wu yange teman phei tenyih hatüo, teman phei peiupa youth secretary pa jewang ja. Üno tenyih hatüo me um ngohpu teman phei hatüo me ordained ministerlan, üno nyiyumpalan, youth high school pastor, jamshepu Konyak tangshimlan, üno hatüo me teman phei tenyih um ngohpu, kesu, üno washu mepu, üno tenyih teman phei um ngohpu, doctorlan, numan hatüo kih-e peipu, hatüo te mongmeipu, hatüo yelakpe jaine tamnang. Hipak teman taiwante, leiwante teman hatüo me, khonta ja, phei, jenyei tüoke shotjang ngohnang, üno yelakpe, hipak ütan ja jingne she, yeang petan keo shipu ngao numan te hatüo jaine tamnangki. Teman phei, Honorable Advisor pa ngaopu ngao, üno teman phei deacon pa ngaopu ngao, teman-e jainang, Wakching jeng iwante iman-e hatüo ngaopu, meipu iman me, ngohpu jeng enang. Üno taowe shing okpu Wakching me meipu ja. Iman meipu-a, naowe naoshelan-e jiapoi, aope iman-e performance ja linglak-e, ta ngao ngaolak-e, ya shanyali pon nangpu. Ashi mei nang meipu. Yamei nang meipu. She ponpu Wakching me hatüo. Yong meipu ja ngohnangpu. Tüo jingne she Wakching me naoya naoshi ümei jongnang. Tahenga ngaope jongnang. Üno iman mong ningneipu yenang. Pon tepu te mong ningneipu yenang iman me hükihpu wanglam ja. Wanglam ümei hatüo kihpu ngohpu taowa. Iman phei jamje taowa. Iman phei jampu kih-a jamje jong tepu te hatüo lili ngi peipu. Meipu at. Hatüolan ngao. Meipu te iman-e pon yaipu hatüo meipu te hatüo. Yeshingpalan-e, hatüo ngi ngi numan-e shingkelak-o, shipu ngao hatüo jaine tamnang. Üwangpa ya numan te hüwante, numan phei youthlan numan-e ngenang pei. Hatüo me hospital ja ngohnang, hatüo hospital-a 1929 me lingpu. Teman üpupalan, hatüo Britishlan peiwante iman hatüo ngohpu, üno hatüo ngohpu hatüo Assam Rifle camp ngohnang, hatüowa Britishlan-e ngohpu Assam Rifle camp ngohnang, numan hatüo ngelak jingne she inang, noktak ngohnang, ümei me noktak she iman inang, noktak ampu she itüoh, lainang pei, photo yahtüoh, jammen pei ok ja numan-a, üno hatüowa, Longri CBCNAlan-e wipu nok hatüo ngohnangpu. Üno, IB type nok ja ngohnang, ütüo me, hatüowa, German, hatüo authorlan, hatüo writerlan ngohpu, Haimendorf, iman khong ngohpu nyoi ja hatüowa. Teman pu she mepu, 1923, 21, hatüo me ngohpulan ngohyang phei nok sa ngoh man yang ngohnangpu. Tüokhei me, hatüowa, yepenpa, hipak tüowante leiyang, hatüo lei ao she, i tamnangki. Hangne, hatüo toiye jammen tüo ja, she numan hatüo, jaine tamnangki. Tao ngao ja hüke nang, teman phei executive secretary, tenyih teman phei um ngoh shi ma, iye taipu, üno, iye yong mei taiyange, teman phei hatüo ngao ngao shepu. Tenyih teman ngaolak ngao me ka burning issue ja ngohnangpu. Yongpu hatüowa jamloipu, shem shem shepu, hatüo ngao me ja ngaolak ngohnangpu. Tüokhei me, an me ngohpu, üno, keme tai ngohpu, youthlan-a yike. Yiyange, ütan ja hipak me, hatüo, shem shem jepu, burning issue hanghe shi, sa teman pa me, hatüo ngohpu, hatüo jang üjang ha ngao honang, tüokhei, moilan-e. Lei yiyange, jaiku, youthlan ja jalak aje. Hüyangpoi, hatüo me ngohpu, teman phei, lungmeilan-o, üno, nyuhumalan-o, teman-e jalak ngao me ja ngohnang. Taowa, hatüo kan yoi te ngoi ne nganglak, hüyange teman, jingne she, moiman-e, menglak she teinangki. Hüyangpoi, üwangne she, yoppu hipak ja, yahunang. Konyak kahtalan, Konyak kahtong me, teman phei, mongmenglak ja, tenap shom teki ngaiyang ngohnang, moilan numan-e shing ngohlak. Hongnyih teman convention te tashao me, paje sango, Longshen nyiyompa, i mission center te laiwante lam me, tak haoyangki, haopu jingne she hospital me admit ne mengpu, teman teman me doctorlan tayang ngohnang iman-e shingnang. Unconscious ne meng tai saji. Hangke ye, i ICU me ngohyange ngohpu tenap sum japa ja thame i kahtoknyu pu. Kahwang phei ngohlak jingne she taiyang ngohnang. Apupa taiupa hango je. Apupa li teke. I Kahwang tong te tai teke. Hüyangpoi i yom topu pumeinok kahta ngohnang. Mongshangpu i sheko ngohnang. I sheko pa jai shango-a, i Longshin me, sorry, i Phomjing me, nyiyompa ne wangpeng ütan ja ngohyangki. Tüo mepu, üno jam ongpu-a i Yonghong me wangpeng ütan ja ngohyangki. Hüwante i sheko tak ngaipu-a, i leiyange, wangpeng ja, Konyak pangjim me ite sudi pha nang sheko te jam ja leike she, ipu wangpeng me i sheko kahtoknyu pu line taiyangki. Üno teki ngohyange üno i sheko jam yahyange üno sha Longshin me i pastor ne ngohwante. Tenap i kahtoknyu pu yane taiyang ngohnang. Iman program sha japa ji ha teki yahlak ngohnang. Hüyange nganyih-a, nyahnyu me iman hatüo taitam yahlak ngohnang. Pangjim ümlak ngohnang hatüo taitam me. Hüyangpoi yoi, tenyih hatüo pei ngohpu. Ünyene she teman phei, nyiyompalan numan jam yongne tam hunangki. Nyiyompalan üshing ngohnangki, numan jam yong tam nangki. Üno teman phei, pangjim stafflan üshing ngohnangki, numan jam yong tam nangki. Teman phei jamshe shaoshan ngohpu, pa jai shango kahtoknyu pu yan taiyang ngohnang. Teman-e inok noksa tai tüowa. Üwangpa hayim i ngoi ngohnang, üno tenyihpu i ngoi ngohnang. Sheko naha, meyange, hatüo mongmanyong okpu, hatüo shekolan ngohlak. Yongpu juteih mongshanglak ne she hatüo kihpu ngohnang. Tüokhei me inok noksa tai tüowa. Yane taiupa, yaha jong teman tai tüowa. Üno, taitam yah-a iman-e lingte pongpewante. Ütu ümyang shanga shu jipu yengailak jingne she. Teman-e inok noksa jingne she, yane taiwa yin jingne she. Teman hatüo me ngohpu nyiyompalan, pangjim stafflan teman-e jamshe yoppu hipak ya, jam yoppa. Yashan yale, temante kenpupa. Ütahpa Youngwanpa Kahwang. Tenap shuma tompupa Kahwang. Konyak pangjim jingne she yongpu juteih shanglak. Nange nokpupa Kahwang. Nyiyompa üyin yah taiye. Longshin town kahtalan juteih mongshangpu. Ümpe hemte jekempu juteih ja me ngohnang. Tüosha yeje. Nange nokpupa Kahwang nyiyompa üyin nange yah tai teki. Nangte nokpupa teman-e minyong phanang. Hüyangpoi yoi. I ahngtüohpu pumeinok kahtalan ngohnang. I ahngtüohpu inok sheko hayimlan ngohnang. Üyin Kahwang, iman jingne she teman-e yoppoi. Üyin Kahwang, inok noksa jingne she teman-e yoppoi. O Kahwang, nyai kaiye, nange nyik yahpu, nang shaoshanpa tai tüoyange, juteih yenangpa, juteih yepa ngohne tatam shi. Hüyangpoi üyin Kahwang, nange iman noksa kahtalan, pumeinok kahtalan, nange yelakpe pao te ang tampha. Üyin Kahwang teke shiyange, ünyei ne she, hatüo taitam jingne she, noksa kahtalan, pumeinok kahtalan, jing i kahtalan yonge ponang. O Kahwang, iman potangwante, iman phei ütang üshupu yeshema. Üno hatüo kihpu shanga shu shipu jam haone tampa. Üjao üyin Kahwang, hatüo taitam yashan yale meiye nokpupa Kahwang, nange nyikpupa te namno oklak jingne she, nange hatüo taitam shemeipa yahne tampha. Üyin Kahwang, tenyih sha heje, hüyangpoi nganyih, ükümpa i jingne she taitam yahlak ngohnang, pangjim ümyange, nyiyomlan ütam ümyange hatüo taitam ngohnang, tüokhei. Üyin Kahwang, hatüopa hipak-o temante shemeipa epa tampha. Nangte, lene taiupa üyin nangte phane phai. Nazareth Jesu min me yoppoi, tüolan üshepa nang monge yao. Amen. Shotpu oklak shoke. Okpu shinne, taowa, shemam she, ngaolak jingne she, nganglak. Hüyange, hatüo üyak me ngohpu lan she hatüo Bible iye teki yelak hüyangpoi yoi ütam ja. Teman phei tenap shum yop epa ipupa-e, üwangpa Corinthian üpong ja üleng pan me tu mu wang iye hatüo kih-a iyangki, hüyange tüo shao me. Tao tüo ngelak tenappa hüyangpoi Kahwang ngao nang jange hatüo hipak laowe iye yejipa teki ilak. Üwangpa ahngpalan üpong ta phei me nyi, mewange itaiwante, hatüo me ngohpu taowa pungao ja, teman phei hatüo kih-a ihunang. Hatüo me pungao ja ngohnang hatüo me. Hatüo pungao-a teman phei, Israel ahngpa hei, üno Juda ahngpa nyi, hatüo i conversation ngohnangpu. Hatüo i conversation ngohwante imi moppu, hatüo ngohwante Aram hei Israel nyipa me, chingmei ngohwinpu. Wihok yenang me ngohpeipu. Hüyangpoi Aramlan-e, iman-e yahpu nyoi ja, iman-e, hatüo yahhu teipu. Yahhu teiye. Hatüo ngohpu jingne she. Israel ahngpa tangte Jehoshaphat, Juda ahngpa, hatüo peipu ngelak ja. Hatüo peiyange Jehoshaphat-e, peiwante Israel ahngpa, Ahab-e, ite ipu hangki shi. Lei. Nanga, üphei. Wihok te, hatüo Aramlan, ngohpu Ramoth, hatüo hahlak jingne she nang üphei win oklak jia, she hatüo kih-e tong muinak. Taowe, youth, tenyih teman phei ngaopu hatüo. Hatüo ngao mong me, youth, tangshem, hatüo jang ta she nyimeng, teman phei, üwangpa ya teman phei, Reverend Yoko, Jumo pastor pa, ngaoyang phei hatüo ta she nyimeng. Hüyangpoi taowe, tenap ngaohupu-a, spiritualities, challenges. Üyin yaha, sapnyikpu, teka nyoi te ngoihenang. Tao jingne she taowa, hatüo, youth te meyange, yetaipa, hatüo ka nyima, teke laknang. Tüokih ma, Ahab ahngpa-e, Jehoshaphat, Juda ahngpa te, nanga hatüo Aramlan phei hoklak jingne she nanga mongya, she iwante, Aram, Juda ahngpa, Jehoshaphat-e, iye hatüo iyangki. I ipu ngaowa, nanga teman kahta, hüyange nang ipu te hangne i taine, tailak-e. She ipu, hüyangpu yoi, ipu ngai, Jehoshaphat-e, iye jinge ningne ipu iye ngaowa, hüke iyangki. Israel ahngpa te Ahab te üwangne Youngwanpa Kahwang te tongha she iyangki. Youngwanpa Kahwang te tongha. Juda ahngpa, Jehoshaphat te pa hi Kahwang te tongha she iyangki. Hüwante, Ahab-e iphei ngohpu hipalan, ei, she ipu iya. Ei, she iyange iya, iphei ngohpu hipalan 400 nyikyangki. 400 hipalan nyikyangki. Hüyange imante, imi jamshe joyange ngaowante, hatüo hipalan tongwante, teman hatüo hane ipe, teman oklak jia. She iwante iman oklak ja nya, shamna tüoki iyangki. Tüo jingne she Jehoshaphat-e, Juda ahngpa iye, hatüo shulak jia shi teipu me ünu ngohya. Nang ahngjing me ünu hipalan jam ngohya, she iyangki. Hüke iwante ngohnangpu. Micaiah hipa ngohnangpu. Hüyangpoi i aope ngaolak-e ngao kema i üjing against sheme ngaonangpu. Against meaning, Jesu ja, khakshupu ngao ipalante against menpu khei, kahtoknyu-a. Khakshupu ngao ipalante against men, tüokhei hatüo kahta, üjang ine sheme, aopu ümei ye ngao ja. She hatüo kih-e ipu, hatüo ka nyoi iyangki. Hüwante, ahngpa tangte yahpei. Yange ngaowante iye hatüo iyangki. Jehoshaphat te, hatüo me, üling 8 me 22, 22 üling 8 me leiwante, hüpoi, ngao ite tonghu, hangjingne iye üjingne ümengpa tokte ümei hango yi jam. Hatüo iyangki. Jehoshaphat jani, ahngpa, hüke ta ngao. Iu ahngpa, Juda ahngpa ja, Israel ahngpa, hüke ta ngao, she iyangki. Üling 9 me, Israel ahngpa Ahab-e shaoshanpa nyik jemyang phei me, iye hatüo naoshi man ngoi hengpa ülolan nyik jemyange, ünu, 400 jam nyik jemyange. Nyik peiwante, ütam jai iman-e lingpu. Yan üshang nyi hatüo lingyang phei kahta hatüo Zedekiah she menangpu hatüo hipa. Hatüo peiyange, haoyange oklak ja numan-a. Wihok-e tang hangne yo okne, she ipu ngao, hatüo iyangki. Ünu, hüwante, Micaiah hipa te ünu tongyangki. Nang hangki nange, hatüo chingha oklak jia, she iyangki. Iye iyangki. Oklak ei ja, she tongwante, iye hatüo iyang, chingha oklak ei ja. Chingha oklak ei ja. Hüyangpoi, she iyangki, iye. Hüyangpoi, numan oklak, Youngwanpa-e numan te oke tamlak. Hatüo iyangki. Hüyangpoi ipu jingne she Ahab-e iye mongmengpu inang. Iye mongmengpu. Üjingne sheme hüke she ngaonangpu iya she hatüo iyangki. Hüwante Micaiah hipa i ipu. I iwante 17, 17 üling me iwante i hatüo iyangki. Taowe, nyi yompa yenangpu nyilan kih-a Israel kahtang me yane ngenangki. Hüyange Youngwanpa i, tüolan woipa yenang, iman kahtalan, iman lili, yoi nok te chingmei me leye yine tamtüoh. Tahok, shipu ne pekei. Menok ja, shipu ne ipu ngao. Teman hatüo kanyu ngenang. Hüyangpoi, Ahab-e, iye, Amonlan governor lante nyikyang i hatüo phone tampu, phone tamyang i hatüo hane tamyangki. Hüwante Micaiah hanghe ipu shi, hatüo iyangki. Numan chingmei me leye yi ma-a. Shipalan, Juda ahngpa ngohnang, Israel ahngpa ngohnang. Numan chingmei me leye yi ma-a. Hüma Youngwanpa üte yengao tampu she menglak hüyange iye, pawe i. O kahtalan, taowe hanghe ngaoyangki, numan khongkümpu jaya, kahta pangnyu-a. Israel hei Judalan iman jemante iye, hatüo ngaopu ngenang. Shaaji, ngaoting ipu, hipa Micaiah pho tepu. Üno iman ngaoting ipu kahta 400 hipalan ngohnangpu. Kahta ja, ja. Hatüo ngohnangpu. Hatüo ngohpu me iman-e shaaji, wihok te taine she iyange, Ahab, Israel hipa i hatüo, Israel ahngpa hatüo iyangki. Taowa ahngpa, shao ahngpa pemmepu üjinga wün kenang. Wünyange sha-a pa, wün kenang sha üno taowa, wihok te iman pe jamshe ong kenang. Hüyangpoi, Jehoshaphat, Juda ahngpa tepa, nange ahng dress me ngohkei, hüyange nange tokphei me kemkei, sheyangki. Ütingting mei wihok te tawante Aramlan ahngpa iyangki. Awi-o tatoi, ahngpa hei toitüoh. Sorry, ahngpa hei toitüoh, sheyangki. Awi-o tatoi, Juda ahngpa tatoi, Israel ahngpa hei toitüoh. She tüo ngaokeng phayangki. Israel ahngpa manpu ne she i ahng-o yetampe wihok te ong tepu. Üno front te tai tepu. Hüyangpoi, Juda ahngpa Jehoshaphat-a iya ahng-o tamyange, koi man me ongyang, koipong me ongyang i tokphei ngohnangpu. Tüo jingne she Aramlan wipalan keling phattapa hatüo te phone she iwante, taowa Juda ahngpa ja, sheyangki. Hüyange iya yinyangki. Manpu ne she i shiupa, tüopa men toi ya, i toipa ne she i shiupa hatüopa hei yin tamyang üno yam tayange hatüo me, Ahab Toipu, teman-e hatüo ka nyoi ngenang. Mayangki. Tenyihpu teman jin me, teman khu, hingta man khu, shipu kahta ütam jang ngohnang. Japo tüoh, hala, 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 shipu kahta ngohnang, tüote teman-e monghümnang. Hingta man khu shipa Jesupa. Hala, hala she kahta lili wo, shipa shupalan. Hingta man khu shipa konjong kahtalan. Hüyangpoi, Micaiah kahta ja hei, hingta man khu, yeji ja shipa, tenyihpu, jinmok teman-e ja ja kha tainang. Mong te yemei tainang. Hingta man khu shipalan te, hükihpu ngenang. Tüo jingne she kahta khopeli ngao te ütinglak peyang, ütingpa ipu kahta ngao te ütinglak tao. Israel mayangki hatüo me. Pungao hatüo me laknang taowe. Üno tenyihpu, teman hatüo, tenyih teman ngaolak jingne she spiritual life, spiritualities. Teman confuse-a spiritualities, emotionalities. Hatüo i confuse mengnang. Taowe ngai, teman kahtok ngaipa hatüo video ja haopa pei, video clip ilim haopa pei. Hatüo ngailak. Sha yeji, hüyangpoi tao numante haopa she man haopa pei. Tüome spiritual ngohpu kahta, ima ngao me nao ja. Ngao te ngohlak. Teman phei advisor pa, honorable advisor pa ngao te ngohlak. Alo yeholak ya. Hatüo jang yangki. Tüokhei ma, hatüo spiritual hei spiritism. Taowa pronunciation meyang yemei jao, numan jaipalan mei ja ya. Spiritism. Hatüo hei teman spiritualities ni confuse menghamnangpu. Taowa hatüo iwante numan phei, monglong monglong hatüo ngoi nengang ke pei. Mei mei jalak mo teman hatüo ngao. Tüo kine she teman sampu teman difference meng malak jaiyo. Confuse mo nang mo teman-a. 50 years kayang, 75 years te ngoine shiyang teman-a confuse mo nangpu. Ahui ahui hango üpong ite pu confuse mo nangpu teman-a. Tüokhei ma, tüo ka nyoi ngoilak jingne she, hatüo jang ihunangki. No. Noah hipa. Noah hipa phei ching jappu aope yahwante teman-a tüo jang leiwante. Noah hipa shaji kahtoknyu ling tayang kahtoknyu nunu sak jang ngotepu te. Kahwange i hao tamhupu ja. Miracle. Kanyin wangha. Hatüo hao tamhupu. I ngohnang ja she hao tamhupu a. Wan lingtüoh. Khonu lingtüoh. Khonu lingtüoh shiwante kahta pangnyu ha lili. Ai, wai yekeipu yang hang khonu linglak jeng ipu a, shipu khei. Hatüo ipu yang. Khonu linglak jeng iwante. Hüyangpoi Noah ya, iya, spiritual leaders ngohpu kahta, spiritual kahta. Shuklak. Shunangpu. Kahwange ngaowa yeshaikelak. Lingpu, lingpu, ling taipu. Wai keipu. Hüyange ütingnang me yeng molimpu. Ao hiyo yeyin. Noah noksa he yinpu ngenang. Ülangpa jing jappu lai me. Hükihpu. Jin me ja ngai, jin me ja ngai. Wanyang te ju ijayong. Wanyang te jingao. Wanyang te Kahwange ya, jaja mama she aope-o yengao. Kahtante. Hipalan to hüko yengao. Hüyangpoi i ngaopu a khakshupu. Teke nyi ngaonangpu. Hei linglak. Hanghi ngao yahpei tüo linglak. Yelingpe yetüolak. Jaja mama she aope-o ju yelak. Hatüo jin phei me jin Kahwang i ngohpu. Kahwang ngohnang ja she ipu. Kahtalan pangpa-a hatüo ngohnang ja she haopu hatüo ngenang teman-e. Abraham. Lungmei ne meng yang phei te Abraham te jing jappu nga ngohnangpu. Wangdang me ngohpu shana shin. Nang ja ju, ja lunlak she ipu. Üno. Yangjing me ngohpu hatüo phei shinne. Nang haiman nang jat nang li ja lunlak she ipu. Lin kan lin tai, lin kan lin iwu tai. Ütingting mei ngailak jia pei she i hatüo tanpu. Ütingting mei Kahwange. Kahtam yenghalan üpong pen me nyit üleng, pen me tum tang iwang tu. Isaac. I sheko lungmei ne weng phei te Isaac hatüo kih-e moheman tampu hatüo ngenang. Kahwange i ngohpu yepeilak jingne she hao hao tampu hatüo ka nyoi ngenang. Üno, Egypt kahtok me Mosa te haopu. Mosa te Kahwange i, ipe hewante nanga aohi shi she Mosa tongpu ngenangpu. Pungao ine ma hatüo yong hipak lo ngohnang, hüyangpoi point pin itamnangpu. Iwante hatüo me. Taowa tao. Kahwang shu ye taowa tao. Hatüo yangki. Hüyange Mosa te phümtem me wan ngai tampu. Hatüo ngenang. Kanyin wangha lingpu yani. Kanyin wangha lingpu. Üno, tüophei me iye. Hatüo phei kahtok. Ütam ja hatüo Holy Land ne taipulan ütam ja shing ngohnang. Iman me phümha, wengha janu inang. Iman kahtok a, phei, sha phei, hatüo kahtok me hang ngailak, hang ngai yengailak. Hüyangpoi hatüo kahtok me, üwan me, yong me, yang ngai yang phei. Yang ngai yange, hatüo yang ying tamyangki. Kemwante üno iman me hatüo me mana u tamyangki. Yejipu nyu yani hango yinnang lo ye me mana u tamyangki. Kahwang ngohnang ja she Israellan pei haohupu inang. Üno, ütak yangjing teshin kaopu, tak pan panyang hatüowa, kahtok üwan ne meng tamyangki. Kahwange hatüo Israellan pei hatüo ngohpupa, hatüo hipak hipak me i ngohpu shinglak jingne she iye. Kanyin wangha lingpu, hatüo ngenang. Tüophei me tangpa shaji Israellan-e, hatüo iman-e shaji kanyin wangha te lanshe ütinglak depend meng taipu shaji. Kanyin wangha te lanshe depend meng taipu. Kanyin wangha yenang ma yelak kihpu taipu. Hatüo kih tai mapu teman teng ngenang. Konyak kahta teman-e, sha tong oi she teman-e hatüo kihpu, tüo te ütinglakpu, kanyin wangha te ütinglakpu manlak, teman-e. Ütinglak ne tüo te. Hatüo kih-e ngaipu jeng me, tüo me, tenap teman phei Kahwang te yoppeipa ipupa, hatüo teman phei Reverend Ojai Nokpho iwante ipu me hatüo inang. Hatüo me, Corinthian üpong ja üleng taphei me ime tao hatüo ka nyi ikenang. Hangjingne, Jehudilan jingne kanyin wangha yu. Jehudilan-e kanyin wangha yu. Iman-e ipu ipalan-e lingpu hatüo kanyin wanghalan ngi peitepu te iman-e hatüo yuyangki. Iman ütinglakpu hatüo kanyin wangha ngohyangki. Üno, taiye üno jam ni ite jam, Greeklan-e kunjong yahhuwe yamnang. Greek a kunjong he yahhupu. Iman me kahtalante critics ne mengpu, hatüo kihpu iman-e, hatüo kih-e yahhupu, hatüo jeng inang. Tüome, i ipu me, hüpoi. Tuman-e Khrista tangpem me takpu konnyüonang. Jehudilan jingne she, yasa haopu long. Hüyange, yinhulan jingne she, üngapa ngao. Tenyih nganyih, teman jin me, Jehudilan mei meiki. Yoppha, yoppha. Hipa ai she teman ütinglakpu kahta ja, yoppha, sheyak. Hanghi nge. Nang yoppante üte hanghi nge. Nang yoppante üte hanghi sha, haopu shi. Tenyihpu teman ütinglakpa hatüo yang. Tangshimlan, ütinglakpa hatüo yang. Teman theology ipalan noi, tikpu yok. Ampe kane teman noi üpong itüo. Tüolan lili te üting he ma she, tüolan lili te jipu ma she, hatüo kih-e taipu nyoi, shaji hatüo ngenangki. Tüo jingne she spiritual, üyin yaha hei spirit. Confuse shanangpu teman-e, confuse shanangpu. Taowa numan phei ja phei me ja she iwante teman numan phei hatüo haopa pei. Tüo jingne she, shaji ülapa jing jam me Jesu Khrista i pet peitepu. I peiyange, Jesu Khrista i kahtoknyu te peiyange, kahtalan yemong i toipu, hüyange üting yelakpu, üting yelak yahpu i toipu ünu nyilim hem i yang ipu. Shapa i temante shüpshe hatüo angtam nangpu. Miracle yeje, kanyin wangha yeje, Jesu Khrista te ütinglaklak jeng. Kanyin wangha Jesu Khrista me. Hüyangpoi tenyih teman-e, kahta kahta te teman-e depend ne mengyange, hatüo pin ne taipu. Spirit, hatüo teman-e pin taipu, tüo ka nyoi ngenang. Hatüo me, teman-e sha teman lei teman te, spirit teman-e sha teman ihempa hatüo spirit yaha. Yaha jeng aope teman ilakkei, yaha pem me jeileyange, i kahtoknyu me ying oklak tüo. Hatüo li, hatüolan kihpu spirit teman-e spirit jeng yong inang. Teman-e iwante Üpa Üha Yaha Üjao hatüo jeng ngaonangpu. Üpa Üha Yaha Üjao no. Yoi yeje. Aope teman hatüo yoi ye ki ying ngaolak. Üpa-o, Üha-o, Yaha Üjao iman shilem üja. Hatüo inang me yong, Trinity. Hatüo jeng ipa tüo ipa yang. Tüokhei teman-e, jaja ma yonge yoi ki nangpu hüyangpe iman-e ja, hatüo confuse mengyange teman-e. Tüokhei teman aope kahta ja yaha. Kahta ja teman-e yaha jeng aope ilak teman-e kahtoknyu te normal kahta ji ja. Spiritism, spiritism. Hatüo ngohpu ne meng kama teman-e no. Yaha ji ja. Abnormal kahtalan ja hatüolan-e. Hüyangpoi spiritual, spiritual hei spiritism. Hatüo i divide yoi ne meng no. Yoi ne meng yong shinglak ja teman. Confuse shapa teman Konyak sha ya spiritism te. Hüyange spiritism hatüo te confuse shanangpu. Hüyange tüo jeng yang inang no teman-e. Hüyangpoi spiritual. Tüo ngao conclude mengwan numan shinglak jao. Spiritual hanghe shi, üno spirit hanghe shi sa teman hatüo kihpu shinglak jao. Tüokhei revival camp me teman hipak phei me ipu, speakerlan ipu, üno youth camp me ipu hatüo jeng inang. Tüokhei me video 2.2 jam hao tu. 2.2. 2.2. Okay, lan, stop yang tu. Ningi depu. Hatüo me doctorlan ngenang. Hypnotize ne mengpu. Masslan ne mengpu. Shaji teman hatüo jeng inang. Hatüo jeng aope iwante teman hatüo yaha yeji jayong. Hatüolan hatüo ketaipu hatüo yaha ji jayong. Yaha ngoh kita jayong. Yaha yeji hatüo-a. Hypnotize ne mengpu. Unconscious ne meng tampu. Üno hatüowa iman-e hatüo i unconscious meng tampu hatüo kahta ngohnang. Teman hatüo kihpu te yaha ya tenangpu yeji jayong. Yaha ngohpu kahta hüke yeng ngohlak. Confuse alak teman. Yaha spiritual kahta she no. Tüo te ipu ajipu. Spiritual kahta she a, kenpu te, ngaoting ipu, khakshu ngohpu. Hatüo jang inangpu. Bible me hüke toitalak hik ilak she inang jayong. Hüma, sa toman pe hatüo me ngeyang phei. Hatüo kahta ne jinpu ne leipu jia. Kahtokpu lamtapu hatüo jinpu ne leipu jia. Nyi ja jingne leipu ya, minute khon ja jingne leipu ya, hanghi jingne leipu jia to leipu jia. Leipu niang ma. Hüyangpoi, toitapu halan hei. Hypnotize ne meng menpu. Magiclan ongnangpu. Hinduismlan hatüo ongnangpu. Yongpu serious study la hip ke jayong. Tangshimlan. Nyam yesholak. Hatüo me toitao meng kema. Yepoklak pumeinok te. Toitao meng kema hatüowa shangshi toitao hang yephalak. Jesu Khrista mepu hünghaowa. Jesu Khrista mepu hatüowa aope kahta yepoklak. Shangshi yephalak. Aope pumeinok ja te. Yopnok yawante shangshi toitao pha hatüo. Ya hünghaowa ji jayong. Confusion yemelak. Teman-e tüote spiritual shinangpu. Hatüo spiritual yeje. Hatüowa spirit. Spiritism. Tüowa numan phei yengwei yape numan hatüo shingpalan he numan mong te hu shinglak, shinglak ngangkei. Hatüowa jin jepu jingne yelei hatüowa ngaolei. Teman hatüo ütinglak nang. Tenyihpu jin me teman-e hatüo defensive mengyang yongwa teman kantelak hipak jang ngoinangpu. Yaha, üyin yaha hei, yaha, üyin. Üyin yaha hei, yaha, üyin. Yoye ja hatüo yong. Teman hatüo ka nyoi shingmeng ok meng kema. Teman confuse. Nyimpalan, tangshimlan, tao. Teman hatüo ka nyoi pangpa kema teman hatüowa yeji menglak tüokhei. Aohi shi, hatüo ngohpu tenyih teman phei hatüo me ngohnangpu, tangshimlan. Yaha aohi shi. Hangkipu yaha shi, hatüo shingtüoh. Kahwang aohi shi, hatüo shingtüoh. Jesu Khrista aohi shi shingtüoh. Nang ngohpu pumeinok aohi shi shingtüoh. Molowan, wangdang ang jinga aohi shi teman hatüo, teman shingtüoh. Free ipe taphat. Free me ngaotang yenang jayong. Konyak kahtalan me teman sa theology ipulan kahta ma ngohnang. Theology kaiye, tüoki te defend mengpu kahta man ngai. Halei mahi teman-e hükepu te yaha üting ya she teman-e hatüo kia. Woi taipu teman-e tüo ngenang. 2.2 video jam hao tu. Oh, sorry, 1.1 or 1.0. Whatever. Okay, thank you. Yo, jame yo, lak yo. Hatüowa ütingme spiritual la. Hatüowa ütingme hatüowa spiritual la. Spiritual yeje. Movement. Yeshe ma emotionalities, emotion ngaipu. Spiritual yeje yo, hatüo yo. Tüote teman hatüo yakpopu. Yeke ma teman mükeng yepu. Mangtaipu. Ya kahta ki tenangpu. Yakpopu hünghao. Mükeng yepu hünghao. Mangtaipu hünghao. Yaha ji jayong. Üjao yaha ji jayong. Ma, üyin yaha ji jayong. Teman hatüo confuse, teman hatüo lili teman confuse mengpu. Hatüo ka nyoi teman ja ngenang. Tüokhei me hatüowa honglipu, ja ja ngeyang honglipu, hongli mong ongpu. Hatüo hei ja, hipa me kem teman hemnokpu hajao, hatüo hei ja teman hongli tampu. Yapa yeji jayong. Üyin yaha teman sa inangpu spirituality aji jayong. Honglipu ja tüowa, hongli mongpu, ja ja ngeyang, hatüo ja. Tüokhei teman hatüo ka nyoi, yepinlak jingne she teman hatüo ka nyoi nang. Ütingpa, mei tampu. Ütingpa, shaji sholak jayong. Ütingpa mei tampu, miracle lingpu, kanyin wangha lingpu, hatüo taowe ja. Kanyin wangha ja me lingpu, Kahwang lingpu no, tak phei mei tamlak. Jaja mama ye mei tamlak. Jaja mama sa ja mei mei tepu shi, jam tak ye. Jejilak hatüowa. Hatüo Kahwang yaktoi jija yo. Kahwang yaktoi ya, hatüo me, Elisha he, Naaman ngun tak mei tampu. Pak, mei tampu khei. Taitüoh, yeng te yutüoh. Meilak ja shipu. Ütingting me i aopei, yeng te yu aopei, yeng te yuwante i tak pak mei tampu. Kanyin wangha toi, mei tampu hatüo tandi ipu ya. Tenyih wanyi me teman-e nyih phi she mei tampu khei. Nyih phi she tak. Confuse. Yonge teman-a ningne nangpu, ünok teman-a mong teman nangpu hatüo ngenang. Hatüo me jao sha ipu mei tampu, hatüo ülangpa jinge japa lai me. Ma ngohnang hüyangpoi mei tampu. Jam tak ye yelak. Üno, hatüo lili tam ye meang me ngaole. Ngaole ipu teman te ngenang. Üno, John üpong pen me tat üling pen me teman ile wante hatüo me. Peter nyahpong woipa, iphei woi kempa hatüopa kahta jing na tak langwün phei. Na mei tak langwün peang. Jesu-a Peter te tiyange hatüo na üno nyim yeweang. Hatüo nyim yepu. Yeye ja. Khakshu mei lipu. Tüo ya ni. Yasan yalipu toi hatüo he ja, hükepu. Aope-o ye ngohlak, aope-o tam yemeanglak. Lingpu hatüo ka nyoi teman-e tao ngenang. Üno, Jesu i lipu mepu yang yepu. Yahlak hatüo-e. Üno tüo sha yejipa Peter hei John iye üno yaphaipa. Yaphaipa mei tampu, jam phai ye yepu. Hatüo teman tao ngenang. Mei tampu-a ütam me ngohnok. Hüyangpoi sha teman hatüo pangnyu-a, teman Konyak kahtok me hatüo mei tampu-a wanyang te ye ngohnok. Teman-e sha ji, shingpalan meang tüote, hatüowa ye ngohnok. Tüokhei, teman-e, teipu-a, hatüo lili teman aope ilak-e iwante teman-e, mei tampu, teman-e pinnang meyong. Pinpu, tüo kama spiritualities hei, teman hatüo pinpa emotionalities. Hatüo ka nyoi pinnang, üno spiritus. Hatüo ka nyoi teman pinnang. Teman Konyak kahtok me. Taowa, pakka paki taowa jing kahta, jing te tongpu kahta. Tüo ne meang tüopa te hospital ne yeshing, teman jongwante. Tawai nok te onglak yeshing, hüyangpoi ünyupalan-e, phao mepu. Tawai phei u, tüo ta, tawai peiyang peiyang-e shilai wante ulak tawai ngohnang, üno jaotak wante tawai ulak ngohnang hatüo teman-e, nawai shipu. Hatüo phei mei ngohpeang. Hüke mei ngohpu. Hüyangpoi tenyih nganyihpu teman phei. Yeipa hipa ne shi ipalan-e. Üpupalan-e lingpu tawai lingyange hatüo. Kahwang üte phapu ja shinangpu. Taowa big cushion me ngohnangki. Nang jang yongpu cushion me ngohnangki taowa hatüo te. Teman kahtok me ya ja kai. Ya kai wante teman kahtok me tawai ma ngohnangpu. Teman sha jinlalan teman yeshingpu he ja. Jing me ngohpu ünyupalan tongnu tawai sha peilak ja iman-e. Hüyangpoi aope iman tüo lingyange, tüo te painkiller jing-a milai, yang tüo pha. Yange, painkiller pha kama kahta hei meipu khei. Nang jang painkiller hen tampu yang, tak jam jak meipu yang, ya ja ya ya. Jam hahpu yang, jam hahpu yang. Cancer pa tüo yange lilipu khei. Hatüowa tao doctorlan-o yejeo hüyangpoi hatüo ngao. Üne, shingpu jang inangpu, ngeang jang, ngepu jang inangpu. Tüokhei teman-a pinpu. Teman pinne taipu, hatüo kihpu teman-a, ma tüo ki ngenangpu. Tenyihpu teman jin me no. Jesu Khrista, dukan emnang meyong. Jesu Khrista she jinyan ja. Jesu Khrista she jinyan ja, hüyangpoi Jesu Khrista, meni yang dukan emnang meyong. Pheilempu business lingnang meyong. Kan deng ha sha ji teman-a. Kan deng lak hipak ngoi tepu. Bumeinok-a ta shipu te üjing-a yanpu ne meang. Yanpu ne meang kama. Heresy te tüo tipu. Üno bumeinok yeshingpa missionary shonpu hatüo heresy te yoklak hatüo. Bumeinok yeshingpa shonpu. Hatüo yoklak. Tüokhei, tüome, Kahwang ngao ipu me, Jihudilan mei me kih she tüman Konyak kahta ngohpu-a. Hatüo me ngohpu tangshimlan tüman-e Jihudilan kahta mei me kih tüman hatüo ngenangpu. Hangjingne Jihudilan jingne she kanyin wangha yu. Jihudilan, Konyak kahtalan-e she kanyin wangha yunangpu. Jisu Khrista yeyam pe kanyin wangha yunangpu. Jisu yam tang. Jisu Khrista pa ya, kanyin wangha ta ya. Tüman-e Jihudi ye jija. Apu pa ye mana tegie. Hangai lengpu. Leng yang tüo teng langpu. Hatüo manyan. Jihudilan no iman-e Egypt kahtong me iman te tüo lengpu. Iman pa tüo yang jing mepu. Iman yene tampu. Mana phapu. Ye si me iman te semalam hengai tampu. Hatüo te yang iman pa hatüo hi wong mung yangpu kih pu. Tüman she ya yeyanpu hatüo ngohnang kih. Tüman Konyak kahtong me epu pa iman hekil ngohpu. Hüyang she hatüo mei me kih she tüman hatüo ek meng malak. Eu hiu Jisu Khrista mei manya ok. Eu hiu Jisu Khrista mei manya ok. Kanyin wangha pa tüo chang beng tüman she je. Pura puri kanyin wangha chang beng. Ano, nyi suwa me. Hüyange Greeklan-e kunjong yahunang. Kunjong yahu e yamnang. Tenying anyipu. Kunjong palan te alo kan nyum paipu kahta adam ja me ayi ayonglan-e. Tüo pasera kunjong walak jiapu te. Tüo nao si me kunjong walak jiapu te. Nao taipu anyi. Nao taipu. Kunjong yampu. Kunjong mo tiben mengpu. Hatüo kan yu jang inang. Üteng jiapu te. Konyak-e she ya. Lai malak jingne she Catholic school epnang mangpu hai. Shortcut me phalak hangu inang. Tüolak hangu inang. Hüyangpoi shortcut man tüman kiampu inang. Hüyangpoi yoi. Sing palan-e, Konyak kahtalan-e she ya. Hüyangpoi tüman-e Khrista tang pe metakpu jiang nyaonang. Tüman-e Khrista tang pe metakpu jiang nyaonang. Taman khu. Taman khu. Si ipa Khrista tang pe metakpulan inang. Hüyangpoi tüman mulan she ya mupu-a. Hatüo kahta me hanggenyu si ilak kahta ngohya. Hatüo kahta me ya hanggenyu ngohya. Hatüo kahta me poya. Hatüo kahta mekengya. Hatüo kahta hangu chi ya. Si ipu khei. Miracle. Jihudilan miang daripu tüman-e Jihudi kahta. Hüyangpoi, hatüo Kahwang ngao ipa. Tüman-e Jisu Khrista tang pe metakpu jiang nyaonang. Hatüo hai nyaonang. Hüyangpoi yoi. Hatüo me agam te jam, ipu jam, ipu jam. Jihudilan jingne ya sa haulak long. Hatüo jiang, taman hu ipalan te, ya sa haupu long ne miangpu khei. Taman hu yong. Ejeng hatai keneng, kunjong ya keneng. Si ipu hatüo wa ya sa hau long ne miangpu khei. Ano, yinhulan jingne she nga pa ngao ne miang taipu khei. Tüokhei, hatüo me chempu, tüman pai, Konyak tangshimlan. Tüo numan te inangpu. Spiritual. Spiritual ano. Hatüo me, Matthew afong 7 aling ta pai me, i ta pai lem ipu. Atu upa se nyikpu lili wangta onglak üja ja. Jaleng, jaleng, jagi ya pai onglak üja. Iman hinga wang ngaolak, iman chau takpa mei tamlak chau onglak. Hüyangpoi no, wangta ong jing onglak üja ja. Ewi üteng pa mongnang kih. Hatüo onglak üja sinangpu. Tüokhei spiritual leaders ngohpu kahta. Nan okpu. Kenpu. Jing mei, mi pa yi ipu. Hatüolan-e spiritual leader ja. Tüo yo menoi siongpu kenpu. Hatüo kenpu ngohpu miang me hatüo spiritual leader mianglak ja hatüo. Hang ne, iya, mulan te jagi taipu. Hatüo ngohnangpu. Tüokhei me tünyi tüman-e, hatüo me chempu kung, Konyak tangshimlan. Mayang tapa ta. Tama me semalam pi mang ngohnangpu, tukan ep yang ngohnangpu. Jisu Khrista je nyan ja hangpu Jisu Khrista menyan yang tukan keng ep yang ngohnangpu. Tukan te heng tapa ta. Nang ngohpu, mongpu, ngohnangpu, hatüo pu menok. Tüokhei me tukan te je pat pe, she pa tüman-e, mulan-e, üteng pa ne miang yang ak. Üteng pa Jisu Khrista, hatüo yahlak jingne she ngang hau se ngao tüome sonang, ja palan-e she Kahwang moi man se.